तो दोस्तों, गोपाल दा और राजू सेठ और एमपी टूर बाय विकास की टीम की ओर से आप सभी को हैप्पी होली। हैप्पी होली। और गांव में एक का भी नहीं छोड़ना है, सबका रंगना है। और हाँ, आपका भी नहीं छोड़ूंगा, आपका भी। अजय, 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 अरे, एके कई होगो यार। अजय उठ, गोपाल दा आया अभी। कहाँ है, कहाँ है? या बता, थारे एकदम से कई होगो चलते चलते यार? अरे जितेन भाई, वो नीम आगो बीच में यार, के दिखे के ही नी, मार में भड़का गयो। अरे ढोर, वो लीम तो अपनी जगह पे थो, तू ही आके भरायो ओमें। अरे हाँ यार जितेन भाई, यार वो लीम तो ओकी जगह पे ही थो, मैं जाके घुस गो ओमें। अरे तू भी कई डरे यार अजय यार, तू भी रंग से यार, जान छोड़ के भगे तू भी। होली है, वा तो होली तो खेलनी पड़ेगी यार। चल, वा दुकान पे से रंग लांगा, होली खेलांगा और। हाँ। चलो, चलो। क्यों, गोपाल दा करेगा? गोपाल दा भी आता होगा पाछे। अपन इतना रंग लेना, अपन तो खेलना, तो ये आएगा, उनके भी रंग दांगा अपन, उनके भी हाँ, छोड़ना। चलो, चलो, चलो। अजय, तू असो कर। हाँ। मैं यहाँ बैठो हूँ। हाँ। आन वो थारे दुकान दिख रही है? हाँ, हाँ, दिख रही। तूने दुकान पे से रंग लिया। हाँ। और अपन ये खुला में होली खेलांगा और चलता फिरता यही रंगांगा यार। हाँ, मैं लेके आऊँ अभी। हाँ, जल्दी जा। हाँ। अरे भैया, आज होली है, रंग दो यार। रंग दा? भैया, रंग दा कई? अरे हाँ भैया, यही तो कह रियो कि रंग दो। ठीक है भैया। अच्छो गिराक है यार, यो रंगबा की कह रियो, रंग दा, रंग हाँ, दे, अपने भी होली। मजो जाएगा यार। लो, यो तो वही होली खेलबे लग गयो। एके बताऊँ, एके आज वही। क्यों रे, थार पे रंग मंगायो थो और तू इनका साथ ही होली खेलबे लग गो? अरे जितेन भाई, मैं इनका ने रंग लेबे आयो थो, पर इनने मारे रंग दियो यार। इनसे दो बार पूछे यार हमने, इनने की रंग दो तो हमने रंग दियो। अरे काय की, या तो पागल औलाद है यार, तुम तो मारे रंग दो यार। ए, चल उठ रे। अरे यार, ये भी रंगा भैया है यार, इन दो के भी रंगा। बस, ले लो जितेन भाई ने भी रंग। अच्छा रे। ये सारा उल्टा काम थारी वजह से हो रहा है। अब मैंने कई करी है यार? अब सुन मारी बात। अरे भैया, वो लाल कलर की थैली उठा जो यार। ठीक है भैया। ठीक है भैया। भैया, इन कलर का 20 रुपया हो गया तुम्हारा। हाँ, लो आ जाओ भैया, बाहर दूं मैं पैसा। आइए, आइए। देखो भैया, तमे भी दे दियो रंग हमने। हैप्पी दिवाली। होली पे दिवाली, आ दिवाली पे होली बोले तू। भाइयों, हैप्पी होली। तो दोस्तों, आप सभी को एक बात बताना चाहता हूँ, लाखों लोग हमारी वीडियो देखते हैं, पर बहुत सारे भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आप सभी को एक आसान तरीका बताना चाहता हूँ मैं। जैसे कि दोस्तों, आप यह वीडियो देख रहे हैं, इसके नीचे आपको लाल बटन दिखाई दे रही है, इसको दबा दीजिए। देखिए, ये हो गई ब्लैक। इसके साइड में दिख रही है आपको घंटी, इसको ऑल प्रेस कर दीजिए। हो गया सब्सक्राइब। बस दोस्तों, अगर आपने ऐसा कर लिया तो हमारी नई वीडियो डालते ही आपके पास पहुंच जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।